Alah teh, nyo malem yo leh. Subscribe ciek lu. Apo nan ka dicaritoan? Beko lah, sampai ka rumah tu dah. Lai lah ka disampaian. Oh. Cukup ada dah. Jarot tu baa nyo? Indak lai doh, ndak baper mbo dibuek e doh. Tu Akang? Samo empat menyo, selevel mah duo tu nyo. Tanam tadi, pulang antahlah pulo, abang yo sagagah itu. Biajah meh ah. Eh, gagah itu, banyak lo urang suko kayak Akang tu nyo. Katie lah. Tu ka sia pulo lah? Ado lah pokok e. Pokok e urang duo tu doh, ndak baper mbo dibuek e doh. Sia ndak e yo? Sia lah ko yo? Cibo yo tarawang dulu deh. Oh, tahu yo ko. Sia? Yang kuruih, yang itam, yang pendek e tu yo? Sia tu? Sia, wai? Apo, kawan Jarot tu nak? Sia tu yo? Mano? Eh, iyo kawan Jarot tu ha. Mano teh? Mano, yang mano ai? Sia tu sabananyo, yang gitu-gitu ge leh. Tambah lamo tambah kepo yo dek. Bisuak tahu itu tu nyo. Tanang malah. Eh, baa, atu ge sabik malah kini yo. Ndak lah, asa sabik kini dah. Ha, ko ndak apo nak? Barun nak? Hah? Mangalah peh paja tu ai, inaklah. Sia ndak eleh yo? Nyo itu yang urang yang wah tibo e nyo, preman nan wah gitu. Wah? Iyo. Ndak salah ngecek tu doh? Indak. Baa mah tu mancaliak wai. Sia nu tu pulo leh wai, itu tu preman nan gagah kecek urang di siko tu. Inaklah mato. Tu sia leh? Ko ndak sabik ameh lah, lamo bana, tapi mancurahkan isi hati. Kan mancurahkan isi hati tu kan ndak harus dah sampai ka ingkin doh yo. Sampai ka ma, sampai batang aia? Eh? Campak batang aia tu jadi ni. Tu mangalir, main sampai ka ujuang lah. Ha. Sabik ameh lah capek lah. Kepo lamo bana beko tu. Baa paja lai ni, Jang? Sakik mati musuah eh. Panang kaja pulo tahu yang lagi, tahu yang lagi yo. Ambo latiah ah. Asu ni latiah ah. Yo ambo latiah mangareh yo. Oh, baru tibo baru. Eh, kalian masih kuat bantuak apo ko, kudo banteng tu eh. Lagi lah, Mak. Baca gue deh. Baru gue dah. Ambo lah. Nyo cewek ang kanai larian. Iyo. Ang ambo lah. Pacar indak, apo indak, lah cewek aja ya. Paniang menjak. Paniang. Cewek mah gua ada kamar apa iya ya. Nah, kini nyo lah lagi. Tadi tu juang patang ni telpon mudah sayang aja. Ai. Tapi telponnyo longko pai dinner dengan ambo. Tapi patang. Ambo aku patang, ambo longko aku. Ai, elok muncuang yang kuat. Itu lah, nan lawan awak. Dah lagi baru kaduo eh. Iyo. Eh, mano kaduo yo? Sugang yo. Cuman nak Barun ku dibela-bela yo. Oh, iyolah. Itu tapaso digeretak eh. Nak Manjang tungkai tu nak. Ai, indak paja tu dah. Mangapo paja nak Manjang? Itu yang paling gagah di antaro urang tu, yang gitulah pulo. Serius? Macam mana? Alah, kau kanai hati kau ke beko dah. Ndak kanai hati kau paja tu dah. Gitu dah. Kanai hati kau Manjang tu nak. Ah, sabian lah nak. Yo nak. Dan gugur tinggi dah. Iyo kan. Kanai hati mu dia dah, wai. Sagagah itu, Manjang tu nak kanai ati bukai doh. Indak lai gagah paja tu, Mak Muda. Ai, gagah teh tu. Iyo, nak maraso ko ka Manjang tu, bialah sabuik Anisa. Indak lai suko mukai doh, sabian lah. Ambo indak suko mukai doh. Ih, Aura Manjang ni. Nan batebak salah-salah, Mek. Astaga. Sia pulo leh? Eh, pokoknyo indak urang tu doh. Sialah ko lah? Kalau indak, Umbai yo. Yo nak? Yo nak, Umbai ko nak? Yo kan? Ah, tu teh. Tahu teh yo nyo. Yo tatebak mende sado. Jadi kau nak, pas patang tu kan. Alun carito nyo dari awal yo, dari kami basuo yo. Iyo. Nyo kan nan mangaja-ngaja di ujuang tu Jarot yo. Tu inyo sanai sato lo mangaja, tapi ambo tapandang mato muko inyo meh. Tu baa? Jati mancaliak kanai ati mbo di paja tu. Alah, wah. Iyo gagah tu. Tapi basuo lo muko inyo di ingkin ah. Tu? Alah, secara dekat, wai. Ko yo, ambo caritoan ka kau yo, secara detail yo, sampai habis yo. Iyo. Jadi ko dulu kan, pas partamo patang tu kan, ambo basobok jo apo tu yo, rombongan Jarot. Iyo. Tu kan, nan mangaja-ngaja tu ambo, Jarot yo mangaja ambo yo. Tapi ambo mato ambo yo tasorot kayak apo surang inyo. Ka sia tu? Kayak Umbai tapi. Tu dio nak. Yo. Kan ambo lewat mambuko gang tu leh yo. Basobok lo ambo jo apo, jo Akang jo Manjang. Nan paja apo tu lo kato ambo suko kan. Tinggi ndak ka jaleh mah kaduo. Tahu? Yo kasih. Indak yo, ih. Tu nak siap itu kan, tadin basobok lo ambo jo apo, jo Umbai. Sobok ambo jo Umbai kan, mananyo apo inyo, mananyo Jarot. Nampak Jarot indak, ceh. Ndak lai marespon bodo, pai meh buleh. Pai gitu meh buleh. Iyo, ndak lai mancaliak mumpak mudo, ndak lo lai maimbau doh. Ilah lah ibo, teh wak wai berharap lo tu, ilah lah. Tapi awak berharap ka yang salah. Teh, ibarat teh cinta tak terbalas tu. Teh cerita ya teh. Sakik ati. Saba, saba. Sabanta dulu, Mia. Babalai. Besok-besok jan dipaso, tarang ari ang, Rot. Apo yang dipaso tu? Kalau jodoh lah, dong atur sudah. Laki. Alah, kalian atur, ndak awak matur dah jadi dah. Yo. Jangan paso-paso. Awak kawan lah, liak. Kawan. Tuang dapek mah Aura. Ai, itu boleh. Baiklah, baiklah. Baiklah. Ayo. Min ya. Ndak ado minat. Hei. Ada minum eko. Tapi awak kawan, Pi, betul banyak kak matang. Iyo ya, awak kawan, Tang. Kawan. Tangan kini ndak deh. Ti. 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 Duo lah nyo dipaja tu lah. Batigo dengan lah. Sama lah. Batigo lian. Dapu mukek e do. Sabuik tido minat lai, mo suko paja tu do. Baa tah gitu nak, tu ibo lo teh awak dek inyo, nyo lah menaruh hati lo kau, Ra, cek nyo. Gitu lo. Yo mancaliak nyo ibo lo. Tapi kok tambah kuih makan hati e beko. Eh, cinta tu tidak bisa dipaksa. Baa lo teh, tu nak tahu misal e kau tu suko dakek si Umbai nak. Baa men reaksi urang tu ndak tu lah. Kayak urang Indosiar lo ndak, ku menangis. Koyo ambo ndak lai sir mukai Akang tu doh. Lai nyoh mukai doh. Jarot ciek lai. Tu mancari paniang kapalo urang duo tu nyo. Teh dapek karma kau dek Jarot tu dak. Jarot kaja-kaja kau, kau kaja-kaja Umbai. Tu teh. Ayu tak urang pandai mati nambo. Baa teh, banyak nah lo, abangnyo lah suko lo ka kau. Tu baa lah. Ayo. Abang tu kok gagah jadilah. Gagah ya tu. Ayo juga salah. Solok capat tangan ayu gagah tu. Ya elah. Lah tu, tu mak emang dia lah ya. Ni tu, tu sabuik lah solok capat tangan ayu. Tadanga deh kau diambuan kata ayu. Ya tanyo ka kawan nak, iyo Umbai tu do. Heeh. Kok iyo Umbai tu pulonyo? Au mateh sabuik langsuang besok ko lah. Awak ndak suko nah, awak ndak manduluan ni doh. Ah, ndak bisa gitu. Ditelepon e, tadanga suaro tu nyo yo. Kalau di-chat beko nak, paja ku sayang-sayang e di apo me yo, cek kato-kato chat me nyo, ceh. Sabuik lah asli yo tu, teh, ancak teh, sabuik asli langsung. Eh, bialah awak tunggu dulu, bialah inyo manyabuik e, awak tu sabagai padusi harus apo lo. Beko nak, kalau awak tunggu-tunggu, yo beko namo balangau, balangau ijau, ah. Tunggu lah sampai balangau, namo ka ditunggu ya. Nak kau lah manolong mbo pulo. Ba, jaleh yo lah manolong e, wah. Tapi bisuak ko, kalau ndak inyo urang di awak jadi paso-paso, bia me lah. Iko, antahlah, amuah bacakak awak-awak baru. Pai jalan-jalan lah. Kama jalan-jalan? Kalua lah. Nah, apolah? Nah, kama ko yo. Kama lo ko lah. Antahlah, kama awak enggak yo. Bosan lah sayo siko-siko meh. Ah, iyo. Main-main juo neh. Kama main-main? Mancari urang pulo lah. Kama cari lah. Lah siap, Bang Aceh? Lah. Jang, ampun, Jang. Hai. Ampun, ampun. Yo, bakawan. Yo. Emang iyo, minta kecek Umbai gitu yo. Hah? Itu doh. Inyo ndak suko ka awak, bakaja-kaja nyo. Suko minta izin, suko pulo lah, ya. Iyo, Umbai yo, nah. Ha. Kawan, kawan. Mana kawan buang juang leh? Jang, Jang. Ko. Bang. Nadia, Aura, singgah santa lu. Apo, Bang? Kuah. Eh, terus kuah. Bagus-bagus, duit ni. Ya, Jang. Jadi, baa sabana Aura samo Jarot ko? Ko tadi lah batinju samo Akang ko, Jarot ko. Kecek Jarot ah, bapacar lian kecek e. Baa tu nyo? Kecek Jarot ko tadi ni yo, bapacar lian. Jadi, Aura ka sia sabana suko ko? Ka Jarot atau ka Akang tu? Ko tadi lah batinju ko dengan Akang. Ai, baa lo ka Akang, baa lo ka Jarot. Mbo kan kanai ati ka Umbai nyo yo. Cie, cie, cie. Oh, wak yo. Hah? Ah, alah, alah. Lah, oke, satu, dua, mulai. Kalau jodoh mulai kan. Ai. Apo dia ini dia? Mulai. Ai, baa lo ka Akang, baa lo ka Jarot. Mbo kan kanai ati dari pertama ka Umbai nyo. Yang ditapuk meja kau, goyang kamera. Ai. Wah. Mulai. Ai, baa lo kau. Ah. Alek, oke, satu, dua. Simpan lah. Oke, satu, dua. Mulai.